Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Ярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Селәнә эдл-ахуна министерств селәнә һазр делгрүллһнә государственн зуран чинриг ясруллһна көдлмшин тускар РИА Калмыкияд давсн брифингд келгдв. Пандемия болн энүнәс иштә харш тогтсн бийнь 2020-гч җилд селәнә һазрт сән таал тогталһна зураһар 38 муниципалитетмүдт 56 төсвс күцәв гиҗ селәнә эдл-ахуна министрин дарук Очир Мацеков келв. Ут тоодан 75 сай һар арслң мөңгн олн халхар олзлгдҗ, зәрм халхар авсн зура немр күцәгдв. Селәнә һазрт сән таал тогталһна зураг Хальмгт яһҗ күцәҗәхин Әрәсән селәнә эдл-ахуна министерств темдглсн тускар брифингд келгдв. Сүл җилмүдт Хальмгин әмтн льготн ипотека авдг болв. Энүгәр селәнә һазрт бәәрн эс гиҗ гер хулдҗ авч болҗана. Агропромышленн болн социальн-сойлын халхар көдлҗәх улст 3 процентәр банк займ авч болҗана. Эн өдр зурһан районд черүтт 136 өрк-бүлмүд зогсчана. Хаалһин җисәнә орлцачнрт сән таал тогталһна көдлмш муниципальн һардвр күцәҗәнә. Эн җил Элстд 16 дууна 13 хаалһин объектмүд ясгдхмн болн тосхгдхмн гиҗ зуралгдҗана. Ясврин көдлмш Гоголин, Кирбазарна, Ипподромн, Наминхановин, Островскин, Пашковин, Физкультурна, 3-гч Спортивный проезд, 6-гч проезд, Элстүр ордг Южный подъезд болн Бабушкина переулкт кегдхмн. Шин хаалһ Шапшуковин болн Манцин кец уульнцар тосхгдхмн. «Әәмшг уга болн сән чинртә хату хаалһ» келн-улсин төсвәр йовһн әмтнә хаалһ һарһлхмн. Светофорн объект, социальн учрежденьсин өөр бәәх темдгүд кегдхмн. Кех көдлмшин зура тогталһн цуг хаалһд сән таал тогтаҗ, мөч тату болн бичкдүдтә әмтн сән таал тогтахинь тоолх кергтә гиҗ муниципалитетин һардач Дмитрий Трапезников темдглв. Приютна районд кү алхар седв гисн үүлдврәр уголовн керг төгсв. Воробьевск школд яслһна көдлмш кеҗәсн колонь-поселенин хойр күн цүүглдәд, негнь нег-негән алхар седсмн. Урднь эн күн ик зеткртә йовдл һарһсн йовдлар түрмд суусн бәәҗ. Давсн хонгин эргцд 22 күн коронавирусар гемнв. Эднәс 15 күндәр гемнҗәнә, 10 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, нег күн өңгрв. Госпитальмудар 335 күн эмнлһ авчана, 20 күн эдгв. Гертән 1298 күн бәәнә. Эн җил Росгвардин федеральн церглт тогтад 5 болн зөв харлһна церг бүрдәд 210 җил болв. Хальмгин Нацгвардин олна әәмшг уга бәәдл харлҗ, харлһна үүлдврин, бууһин эрглт бүрткнә. Залһлтын тоод ОМОН, кинологическ церглт, вневедомственн харлһна болн талдан чигн церглтс орна. Росгвардин көдлмшин тускар тодрхаһар мана дарани зурцд хәләтн. Росгвардин тоод хаһрдг зер-зев олҗ уга кедг әәмшгтә керг күцәдг подразделень бәәнә. Давсн җил инженерн-техническ баг 134 хаһрдг зер-зев уга кев. Эн амр биш керг күцәхд церглт ноха дөң болна. Эндр кинологмудла хамдан һурвн ноха церглҗәнә. Эднәс хойрнь немшин, негнь бельгийск овчарк нохас. Нохата хамдан күцәҗәх көдлмш хамцу сән көдлмшин аш болҗана. Эднә кеҗәх көдлмшәс кесг әмтнә әәмшг уга бәәдл тогтна. Давсн җил ирсн әәмшгтә зәңгәр подразделень 358 дәкҗ һарч йовсмн. Зөв эвдсн учрар 245 күн засгдв. Ода харһлҗах күскндүр объектмудар нег дәкҗ чигн хулха кесн йовдл һарһсн уга. Дәкәд болхла бууһин церглтин эрглт йосна халхар күцәлһиг эдн бас бүрткнә. Салу ОМОН-а болн СОБР-ин көдлмш темдглх кергтә. Давсн җил Росгвардин цергчнр йос эвдсн гиҗ харһлҗах 920 күн бәрв. Хойр то бу. Дәкәд болхла 2004-гч җилин һаха сарла Лаганя района Улан Хол селәнә өөр Дагестана колонияс гүүсн засгла харһсн зурһан кү бәргдҗ авгдсмн. Җил ирвәс Росгвардин көдлҗәх улсин медрл өсәд йовна. Өдр ирвәс росгвардейцнр регион дунд болн федеральн девсңгин олн керг-үүлдврт орлцдг бәәдл икдҗәнә. Цергчнрин дамшлт, чинр болн мергҗлт өсчәнә. Аҗин Светлана, Тихона Чингиз, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Орс келәр ЕГЭ шүүвриг эк-эцкнр өгв. Эн акц тавдад давв. Эн җил шүүвр Радонежск нертә орс гимназьд давв. Эк-эцкнр шүүвр 11-гч класст эклцәс авн сүл күртл сурчах сурһульчнрла әдл болв. Зуг даалһвр невчкн амр, цагарн өрәл час давв. Шүүврин хөөн эк-эцкнр министерствин элчнрлә хамдан сурчах төрмүдт хәрү авв. Хальмгт региона заллтын цутхлң бүрдәд дөрвн сар давв. Эн цагин эргцд 822 эрлһс иргнмүдәр орҗ ирв. Эднәс 89 процентнь хәрү өггдв. Мониторинг олна эдлдг социальн сетьд давна. Шишлң инцидент-менеджмент программар әмтнә эрлһ тоод авгдна. Ода йосна һардвр тодрха хәрүг кезә, ямр кевәр босхсн төр хаһлхин бичҗ зөвтә гиҗ ЦУР-ин һардачин дарук Аралтан Бамбышев келв. Тәвҗәх төриг цутхлң министерствла, ведомствла, муниципалитетла хамдан хаһлна. Цутхлң куратор болҗ тәвҗәх төр хаһлхин тускар бичсн күүнд хәрү өгнә. Нурһлҗ таңһчин әмтиг коммунальн церглтин көдлмш үүмүлнә. Эн цагин йовудт олн давхрта гермүдт дула оруллһна, канализационн люк яслһна, уульнцд герл өглһнә, хурсн хог-бог цеврллһнә төрмүд босхгдв. Лаганя район балһсна сән таал тогталһна федеральн зурад орсн 11 муниципалитетин тоод орв. Эн долан хонгт Ленинә нертә талвңгин ясврин көдлмшиг подрядн организац эклв. Района ахлач Ачир Ачиров организацин һардач Санал Балабинта харһҗ, цуг кех көдлмшин туск күүндвр тогтав. Паркт ирсн улс сәәхн һазрт сууҗ, урһмлын сүүдрт цаган давулх таалта болх зөвтә гиҗ Ачир Ачиров келв. Бичкдүдин төлә тосхсн нааддг бәәрн скейт-паркла залһлдата болх зөвтә. Эндр цуг Әрәсән «Большая перемена» марһан эклҗәнә. Эн марһан һурвн өдрмүдин эргцд онлайн формат янзар давҗ, моһа сарин 28-ла төгсхмн. Бийән мөчн сарин 1 шин күртл бичүлҗ болҗана. Орлцач болһнд эврә билгән делгрүлх күцл марһан тәвҗәнә. Жюри болхла түрүнд көвүд-күүкдин хамцу керг күцәх, хәрлцә тогтадг, олн ямаран нег боссн төр хаһлҗ чаддг бәәдлиг үнлхмн. Эн саамд ах болн 5-гч, 7-гч классмудын болн дунд шишлң сурһулин сурһульчнр орлцҗ чадҗана. Төсвин дииләчнр мөңгнә мөрәс авхмн. Эн мөңгиг эврә сурһульд олзлҗ чадҗана. Марһан Әрәсән эрдм-сурһулин, Әрәсән номин министерствин болн Росмолодёжин дөңгәр давҗана. Хальмг Таңһчин делегац нарт-делкән номин-техническ «От винта» үүдәлтин фестивальд орлцҗана. Номин болн технологин үүлдвр Краснодарт Әрәсән Минпромторгин үлмәд давҗ, инновац, промышленность болн профориентац негдүлҗәнә. Технофорумин орлцачнр отраслин бачм төрмүд болн промышленностин делгрлтин иргчин тускар келв. Хальмгин правительствин дөңгәр мана таңһч эн фестивальд хойрдад орлцҗана. Делегацин тоод баһ наста арһлачнр, профмедиа цутхлң, келн-улсин музейин көдләчнр, хувцна болн пластикин театр орлцв. Мана таңһчин элчнр 14 төсвст, тер дунд экспортд орх эдл-уушин болн зурһан мастер-класст орлцв. Ялта балһснд давсн нарт-делкән фестивальд «Алтн» бичкдүдин художественн ансамбль гран-при авв. Хальмгудын урн үгин зөөрәр тәвсн «Мини бичкн хурһн, өвәрц» би иим өөдән үнлгдв. Дәкәд болхла, хореографическ композицар негдгч девсңгин тавн дипломс бас авв. Үүдәлтин коллективс очн марһанд кесгтән орлцад уга, тиигәд марһан амр биш болв гиҗ студин һардач Наталья Нарин-Шаринова келв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.